Llaktapimi ña kallarishpa kapanchik ñukanchikpak Inti Raymi hawa, nachu? Shinapash maymanta ñukanchikpash kushillami kana kapanchik shuk wawa wasi alli yachachikkunata charishkamanta. Chaykumanta kapashunchik tukuylla tayta mamakuna, kay gradaspi kakkuna, paykunata, ushikukunata yachachishpa kan del CIBV de Pucará de San Roque. Por ello, que viva el CIBV de Pucará. Que viva el Inti Raymi. Que viva mashikuna de Pucará.